Hyperpeeps.com. It's Daddy Banks on the beat. Nkot ke utọñ ifọn ke mnaña, ndọhọ fi ke ntaña. Ọbọñ mi, ọbọñ, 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 mama, see, I been dey carry lantern dey find you, ọbọñ. Oh, thank God say I don see you today. Oh, ọbọñ. Ma iyero, okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Mmọkeyọrọ idem eyen. Ọbọñ mi, Upper X o. Upper X. Nti idi Upper X? Ada ke enyọñ okụt X. O, ada ke enyọñ okụt X. Nti idi X? Kpañ kpañ. O, kpañ kpañ. That's ada ke enyọñ okụt kpañ kpañ. Enyịñ esie edi oro? Eh. Asasịme. Akparawa, nti idi mfịna fo? Ọbọñ, nte ke mmọkwọ ikwọ enye akak mi, ọbọñ. Ọbọñ, se mi. Akem ndien. Ọmọkwọ ikwọ tutu akak fi, ndien ami ñkọdọñ fi ọkwọ ikwọ? Ñkọ utọ oro. Ma iyero, akparawa, nti idi mfịna fo? Oh, ọbọñ. Ọbọñ owo, nte ke nyom nte ikwọ mi ekpenyụñ blow esịm international. Ọdọhọ iyom ikwọ esie aka mmọñ? Ayom aka international. Nti idi international? Ayom, ate ke iyom iblow isịm obio ekpo. Oh, oyom ikwọ esie esịm obio ekpo. Eh. Ah, idịghe mfịna. Anaña ami mma mmia enye, nyamia enye ñwot. Ndien enye ama akpa, ọyọkọ ọkwọ ikwọ ke obio ekpo. Ọbọñ mbọk, ñkọdọhọke ntre, ndọhọ ke nyom yak DJ onyụñ esibe onyụñ ọtọ track mi ke international stage. Ñkọ afo ọbọñ mi. Anye ọdọhọ nso ñkpọ? Ete ke iyom DJ ọtọ track. Nti idi DJ? Mbon ubre ndisịme. O, mbon ubre ndisịme. Eh. Ebre ikwọ esie ke. International. Emi edide. Obio ekpo. O, mbon ubre ndisịme ebre ikwọ esie ke obio ekpo. Eh. Mmokụt ñkpọ. Nyañwam fi, koro ami ndi Abasi anam ikpọ ñkpọ. Ma ama usen oro ami ñkanamde, okpo owo onek unek, odu uwem efehe itọk. Mbọm, ata mbọm. Edi ami nyom ndibụp fi, ewe ikwọ fo ke oyom asaña isañ? Ọbọñ, ndọhọ ke enyene obufa song ntọde mmọñ mmọñ emi. Mbọk nyom yak lyrics oro asaña ke kpukpru efak asịm international. Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ. Nti idi lyrics? Ọbọñ, ikọ ndisịme. O, ikọ ndisịme. Oyom ikọ ndisịme fo asaña isañ? Ọbọñ, se ami nyomde edi oro, nyomke ñkpọ eñwen ñkan oro, ọbọñ. Sia afo onyụñ oyom nte ikọ ndisịme fo asaña isañ, ami nyonyụñ mmia fi ndisịme ndisịme. Why? Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Nti idi why? Ate ke ededịk imọ. O, adadịk enye. Enye anam enye ọkpọi nte ewa. Mmiaha-mia enye kaña, enye ọkpọi. Abre mbre ye ami. Nyañwam fi. Edi mmọñ mmia fi ikpa edem enyọñ. Mma mmia fi ikpa edem enyọñ, afo ọyọkwọ ñkpọ fo oro okotde lyrics. Mma mmia fi ikpa kiet, afo ọkwọ. Kpa daña ami mmia fi, afo ọyọkwọ, ndien ikwọ fo oro ayasaña isañ. Ọbọñ owo, yak akam edi ntre, yak akam edi ema ekam emia mi, yak ikwọ oro asaña o, se ami ñkam nyomde edi oro. O, se oyomde edi oro. Ọbọñ mi. Nyamia fi, okpon uyo oro anamde, o, o, o. Ayatịñ ikọ ọfọn. Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Nnam mi didie? Di imia. Nam edem fo nọ mi. Wọñọde da. Da ntem. Uchichọ. Ñkọ massage. Massage, ọbọñ. Massage akran. Massage akran, ọbọñ. Sweet. Abasi. Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Nti idi sweet? Ọbọñ mi, ete ke eniñe imọ ke idem. O, mmia anye, ọdọhọ ke eniñe. Ñkọ utọ oro. Mmokụt ñkpọ. O, ikpa emi ayaniñe fi o. Ọbọñ ukpọñ, mia mi, ke ñkam nyom ndikam mblow okụre. Ara oyom unam nso? Ayom iblow. Nti idi blow? Ndi explode. Nti idi explode? Ndi bomb. Nti idi bomb? Ọbọñ, ayom mme owo ediọñọ enye. O, kpukpru Ikọ Mbakara emi, owo ediọñọ enye. Eh. Ñkọ afo ke eyen. Afo ọmọdiọñọ ñwed o. Akpanikọ. Asasịme. Ñkọ utọ oro. Akparawa. Ada odi mmia fi afo ọbọñ. Sweet. Nyamia fi afo ọbọñ iron. Oh, oh, dark green usụkọde. Oh, dark green usụkọde. Abasi. Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Nti idi dark green usụkọde? Ate ke dark green do ke osụhọde. O, ke dark green ke osụhọde. O, enye ke enye editi. Ate idak oro. O, efere ko enye ke itiki. Eh. Asasịme. Wọñọde da mi. Ñkọ oyom uka obio ekpo. Ọbọñ. Mmọñ nsio fi nsịn. Asasịme. Very good, very good, very good. Abasi. Nti idi enye emi mbọk? Awọrọ ifọt. Ate ke imia ibreak record. Oh, nti idi record? Ọbọñ, ndiọñọke enye oro, yak imia ika. Inyụñ ika iso imia. Abasi. Kunyek naña unam, ntem ntem amadia ifọt. Bọrọ. Oh, ekpe. Oh, ekpe. Ekpe, ekpe. Akparawa, di ise. Ekpe. Kpukpru ñkpọ emi afo etịñde esịne ke ikwọ emi? Ọbọñ owo, esịne ke ikwọ oro, ọbọñ. Oh, ekpe. Mmokụt ñkpọ. Emia fi, afo ke ọbọñ ekpe. Ma iyero, ami mma mmia fi, afo ayabọñ ekpo. Ñkọ utọ oro. Asasịme, ayom uka obio ekpo. Ke emia fi ke asasịn iko enyịn, ọbọñ ekpe. Asasịme. Ah! Ọbọñ, ọbọñ, nyomke aba, ọbọñ. Ọbọñ, nyomke aba. Di kama. Ọbọñ, nyomke aba. Mmema, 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 kûmia mi aba, ọbọñ. Ekpere mbọk. Yak, yak, mbọk, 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 daha kemia owo eñwen mbọk, kûmia mi aba, ọbọñ. Saña di, saña di. Ọbọñ, ọbọñ, ọbọñ. Afo uyomke aba ndiblow? Ọbọñ, nyomke, yak etre mbọk, yak etre mbọk. Oh, idaha emi adi ikot mi ọbọñ owo, kuda anyam isọñ. Ọbọñ, nyomke aba. Ọbọñ anyaña fi, ekpedi afo okot mi ọbọñ owo, ñkpọnọ fi eñwen. Ọbọñ, yak itre, ọbọñ mbọk. Yak itre mbọk. Abasi anyaña fi, ñkpamia fi edem nsio ndisịme. Oyom ndidu mi ndien afo oyom ikwọ fo ekesịm obio ekpo. Asasịme. Akparawa, ekpedi afo ọmọdiọñọ ete ke imọ iyomke ndika aba obio ekpo, sio okụk kpe. Oh, nnyeneke light change, nnyeneke light change, nnyeneke light change, ọbọñ. Ma iyero, okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Nti idi light change? Ñkọ anye esikwọ ikwọ oro. So NEPA bring back the light, emọñ ebọ owo. Oh, anye esikwọ ikwọ oro esidọhọde ebọ ebọ owo ekpat, ebọ ebọ owo ñkpọ ke light change. Afo ọkwọ ikwọ oro? Ọbọñ, ami nsikwọ. Kwọ ise. Awo, ñkpọ ke light change, awo, nyomke nyom. Ke osụk ese nte imọ iblow, ke asasịme. So, akparawa, edọhọ inam didie idaha oro? Ọbọñ, yak ika ATM, ọbọñ, yak ika ATM, ọbọñ. Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Nti idi ATM? Automatic teller machine. Ọwọrọde? Itie usio okụk ntakade. Itie usio okụk ntakade. Ke ọdọhọ ke nnyịn ika. Akparawa, edieke edide nnyịn ikesịm ATM oro, afo emen card fo esịn, mmọ esio Ikọ Mbakara ete: Insufficient fund. Ọwọrọde? Okụk okụre. Nyamia fi ñwot. Ọbọñ mbọk, ke ọbọñ. Saña ika. All right, thank you for watching Laugh Nation Entertainment. See you next week Saturday. Though we can upload our video anytime, but our program is always on Saturday. Subscribe to our YouTube channel. Please subscribe, share our video, drop your comments. Shout out to Peculiar Media. Ehen, this one dey important too. Abeg, entertain it, like, abeg, make una download Upper X song. He just drop this song new, Amasi. Make una help am download am, make the song reach obio ekpo. That is international. Asasịme. All right, see you next week Saturday. For any event, call that number.